السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين أن لهم أجرا حسنا. Alhamdulillah, berjumpa lagi samo ponaan atau cucung atau dengsanak. Bagi aku, aku jemo Lintang asli, ndung bapang asli Lintang. Sengajo ku mena video ini sekalian belajar namanya. Sekalian belajar, sapo agi kito saling ingatkan, kecuali kito samo-samo kito sekeluargo Lintang ni lah. Mpuk nedo balik dusun, kito masih pacak sangi ingatkan, sangi ajak ke jalan baik, sangi, apo namonyo, doakan, saling doakan. Baiklah, mudah-mudahan pertemuan kito ngaji bersamo ini nambah berkah hidup kito, nambah berkah rezeki kito galonyo, nambah berkah usaha kito di mano bae bada keluargo kito galonyo. Kami ingatkan lagi, mudah-mudahan kito galonyo ini sehat galo. Mpuk kito jauh, tetap saling doakan. Kami doakan kapo tubuh di dusun, kapo tubuh jugo di dusun doakan kami di perantauan. Baiklah, kito kinai Quran agi, buka surat ke-39, Az-Zumar namonyo. 39, namo surat tu Az-Zumar. Ayat 53. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. Nah, kalu la dapat nu mata Quran, buli dibuka surat ke-39, Az-Zumar, ayat 53. Dio artio, katakanlah, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas. Ini Allah nyuruh ngatokan. Makonyo sapo bae pacak ngatokno, ini pesan jak di Allah. Katokan, uji Allah, kepado sapo nak katono ni? Pada hamba-hambaku yang melampaui batas. Ternyato, jemo nu galak melampaui batas, tepeliwat batas dalam hidup o, dalam menjalani hidup o itu, masih dipanggil, masih dipantau la Allah, hamba-hamba Allah. Saking Allah itu maha sayang kepado kito, masih dipantau hamba-hambaku. Ini Allah nu mantau kito. Empuk kito kadang-kadang gawean kito tu melampaui batas. Nah, dio agi, uji Allah, katokan ngagi hamba-hambaku itu, nu melampaui batas, nu galak tepeliwat batas dalam gawean nu tadi, nu la kebelai tuo pokok. Tiap hari atik benaro istilah kito. Janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Nedo buli kito putus asa dalam hidup ini. Jangan putus asa. Ucapan putus asa, oi, aku kelolo ini ya. Udem pulo, oi, ya itu putus asa. Menganggap bahwa katik Tuhan lagi. Menganggap bahwa Allah ni nedo pacak merubah hidup dio. Allah ini nedo pacak ngatur hidup dio, merubah hidup dio, nedo pacak segalonyo. Makonyo dio udem pulo, oi, kelolo ini hidup. Nah, itu putus asa. Uji Allah, katokan ngagi jemo nu galak putus asa lagi tu. Jangan, jangan berputus asa. Empuk kamu se tepeliwat olok mano, istilah kito gawean o, sengsaronyo, melarat o, atau pesak o, istilah o. Padahal pesak melarat gawean itu kan jak di gawe kito tulah sebenarnyo. Tapi Allah katakan jangan putus asa. Jangan putus asa. Sesungguhnya Allah itu mengampuni doso-doso. Jadi, bapang-bapangku, ndung-ndung, wak galonyo di dusun, dusun mano be, khususnyo Empat Lawang. Ini berita gembira sebenarnya buat kita. Karena kita, ya, aku besak-besaklah di dusun tu, la keruan galo aguk gawe-gawe jemo kita. Nah, ini jangan berputus asa dari rahmat Allah. Sesungguhnya Allah itu mengampuni dosa-dosa semuanya. Ini ada kata-kata semuanya. Semuanya, semuanya itu galonyo. Dio doso kecik, doso besak, doso jak di mudo dulu, mungkin jak di kecik dulu. Dan kito ngakui dewek katik nu nedo bedoso. Segalo manusio ni ado galo dosonyo. Bukankah manusia ini kan tempat khilap, tempat dosa, tempat lupa. Tempat nedo, bada nedo teringat ibarat bedosa. Allah ngampuni dosa-dosa galonyo, sungguh Dialah yang Maha Pengampun, Maha Penyayang. Emang Allah yang Maha Pengampun, Maha Penyayang. Kalu manusia kan kadang nedo galak ngampuni jemo. Nedo galak maafkan jemo. Woi, dio lah tepeliwat igo ngagi aku. Nedo ka kuampuni. Men manusio. Cuman amun Allah, nedo lok itu. Ngampuni doso. Tinggal kito tulah galak nedo kembali. Kito kinak'i ayat 54, ayat selanjutnyo. Dan kembalilah kamu kepada Tuhanmu. Nah, dia mana diampuni Allah segala dosa-dosa, segala gawean kita nu meliwati batas tadi, kembali kepada Allah, uji Allah. Sini, sini, kembali kepada-Ku. Kamu ru jalan nu salah, sini, balik ngelipat, sini jalan o. Allah tunjuki. Kembalilah kamu kepada Tuhanmu, berserah diri. Kita nyerahkan diri kepada Allah. Aku nyerah, ya Allah, hidup ini. Royo hidup ini. Aku nyerah, aku kembali kepada Engkau, ya Allah. Itu. Nah, man lah lok itu, uji Allah, kalau kamu berserah diri, itu namanya lah mulai ngarah, beguyur ke jalan Allah. Sebelum nanti, kalau kamu nendak, masih nendak bae, datang azab dan kamu tidak ada yang nolong. Jadi ini sengaja aku ceritakan, karena emang manusia galonyo, nedo di mano bae, pasti ada salah dan dosa. Dan ini ayat kabar gembira buat kita, bahwa Allah itu Maha Penyayang, penuh rahmat. Rahmat tu kan udem kujelaskan video-video nu lalu, itu kasih sayang Allah. Ditambah lagi, Allah ini sifat o Maha Pengampun, Maha Penyayang. Maha Pengampun segalo doso-doso galonyo. Terimo kasih, mudah-mudahan kito empuk dikit, empuk beguyur dikit-dikit kelo, insya Allah kito diselamatkan Allah, anak-anak kito, keluargo kito, galonyo diselamatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf kalau ada kekurangan kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.